کہڑی جگہ سوں؟ اے افغانستان۔ افغانستان سوں؟ بڑے دوروں آئے ہو، اتھا روز اچھنے؟ تقریباً 20، 25 سال ہوئی گئے۔ 20، 25 سال ہوئی گئے۔ تے تساں نی عمر کیا؟ اساں نی عمر ہوسی 18 سال۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، کہنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ فیر حاضر ہے جی اک نئی ویڈیو گھنی تے۔ تو اس ویلے اگر تساں موسم چیک کرو تو موسم اس ویلے صحیح تپنا پیا، ہر طرف اگر تساں تکو تو دھپ ہی دھپ تساں ہی نظر آئی رہی ہوسی، دھپ اتنی تیز ہے نا کہ اس وچ منہ بھی نہیں سیدھا ہونا۔ تو میں موٹر سائیکل گھنی تے اس دھپے وچ باہر آئی گیا۔ پچھلے دن تساں ویڈیو تکی سی ہے کہ میں گھندے سوٹ عیدی واسطے، تے عیدی واسطے جے سوٹ گھندے سن، او دو سن۔ ظاہر ہے عیدی پر سوٹ لانے واسطے انہاں کی سلائی بھی کرانا پیسی ہے، تو ظاہر ہے میں موٹر سائیکل نال سوٹ تاں لائی جاندا۔ او گائز، تساں تکنا موٹر سائیکل کھڑا، اس نے نال شاپر بھی نظر آئی رہیا، اس شاپرے وچ کیا پیا ہوا جی؟ سوٹ پیا ہوا عیدی نا۔ تو باقی ہن جلساں بازار، تو بازار کہڑا ہوسی؟ اپنا خادم آباد بازار، اتھا جاساں، درزیاں ہی دیساں کپڑے اور سوٹ آکھساں جی سلائی دتا جیڑا لگسی ہے عیدی پر اے سوٹ۔ آخرکار اساں بازار پہنچی آئے آں۔ تے بازار نی اگر تساں صورت حال تکو تے بازار فی الحال سنسان یا، شامی نے ٹائم حالے کوئی پکھنا ہے، تے کچھ تاں دکاناں بند یا، جیڑیاں کھلیاں ہونا، انہاں پر بھی رش ہے ہی کونی ہے۔ ظاہر اساں جے بازار آئے ساں جی، او اساں دینا سی ہے ناپ کپڑیاں، کپڑے اساں لائی گھنے موٹر سائیکلاں تے جلنے آں دکاناں پر۔ تے دکان اے تکو سامنے آ، دروازہ اس طرح کھلیا ہوا، تے مارنے آں اسی کک تے اندر جلنے آں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہے، ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے۔ تساں سناؤ؟ پھر بوتل منگوان گے کیا؟ اور پاس ٹوپی ہیں، میں کہ نہیں۔ اچھا، سٹرابریاں باہر آئیاں جی، پاپا سٹرابری منگوان گے افطاری واسطے۔ ہور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ سوٹ آندا ہے سلائی واسطے۔ ٹھیک ہے، ہاں، کر دیساں سلائی۔ ہوئی جاسی ہے؟ ہاں جی، جی ہاں سی۔ تے باقی کم کیسا جا رہیا ہے؟ کم اللہ نا شکر ہے جناب۔ رونقاں لگیاں وا؟ رونقاں لگیاں۔ کتنے کو سوٹ ہوئی گئے اس ویلے جیاں؟ سوٹ کم ہے۔ نہیں مکنے؟ روز ڈیلی نے اچھنے، نال نال کتنے جانے۔ روز نے کتنے آئی جانے؟ روز نے حساب کوئی نہیں کیتا، بس رکھنا ہی۔ 10، 12 آئی جانے یا زیادہ اچھنے؟ بس اتنے ہی آئی جانے، زیادہ بھی آئی جانے۔ باقی او پاپا لگے جی، او کٹنگ شٹنگ کری رہے، ماڑے حالے بازو کٹی رہے، اے گل ہے۔ اساں بھی اپنا ہن سوٹ دینے آں پاپے ہوراں کی، تے ناپ کرانے آں فیر۔ اے تاں ہن پاپے ہوراں کاپی کڈھی کھاتے آلی، جس پر لکھیا جاسی ہے ناپ۔ پتہ نہیں ہن ناں لکھن گے، کیا لکھن گے۔ ناں لکھی اڑیا انہاں جی۔ کتنی ہوئی ہے لمبائی؟ 42.5۔ ساڑھے؟ 42۔ 42۔ بازو نی لمبائی ہونی ہے، پتہ نہیں کتنی نکلنی ہے۔ 24.5 بازو ہوئی گیا۔ 19 تیرا۔ اے ہوئی گیا جی گھیرا بھی۔ ہن شلوار نی لمبائی آنی ہے، پیر جوڑی تے۔ کتنی؟ 39، شلوار بھی ہوئی گیا۔ شلوار چھوٹی نہیں، 39 چل گئی۔ بڑی وہ چل گئی۔ سائیڈاں دو جیباں۔ ٹھیک۔ لمبائی شمبائی ساری ہوئی گئی جی۔ ہن پاپا ہور ایکسٹرا جیڑا کم آیا نا، جیباں شیباں آلا، او اتھا لکھی رہے، باقی ناپ سارا پورا لکھیا ہوا ہے۔ ناپ شاپ سارا ہوئی گیا۔ اے ہن ماڑے لئی آخیں دینے کی لگسی ہے سوٹ۔ انشاءاللہ، 28 ہوئی گئی جی۔ 28واں روزہ ہے۔ میں تاں آنا تھئی کہ نہیں جانا۔ تھئی کہ نہیں، کون کرتا؟ اتنے دیہاڑے کیاں دینے ہو؟ ظاہری گل ہن اینڈ اپر ہی دیساں نا، کیا بری وہاں کی اکٹھے پیسے لگے۔ اج تریاں ہفتیاں بعد سوٹ دیساں نے جی۔ ٹھیک۔ انشاءاللہ جی۔ ہن 28ویں روزہ ہی اساں اتھے دکان پر چیک کرساں سوٹ سلن آ جانے۔ تو سوٹ شوٹ دئی تے اس ویلے میں مڑی تے آئی گیا بازار۔ باہر نکلتا ہے، اگے گڈی کھلتی جی سٹرابری آلی تے کھکڑیاں آلی۔ آؤ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ خیریت، شکر مالک دی۔ کیا آندا ہونے اج؟ اے سٹرابری، خربوزے بیچنے۔ سٹرابری تے خربوزے۔ تو سٹرابری کا کیا ریٹ لایا ہونے؟ 300 روپے کلو، 2 کلو 550 روپے۔ 2 کلو 500؟ ہاں۔ کلو بائی رو نا سٹرابری۔ کلو؟ کلو۔ بڑی سستی لائی ہے۔ وافر مقدار ہی لائی ہے۔ چلے بھائی، چلے بھائی۔ تے کھکڑی کساں لائی نے؟ کھکڑی 180، 2 کلو 350۔ ٹھیک ہے یار۔ 1 کلو تے ادھر اے فری۔ اے پاس بھی پاس۔ کھکڑی تو تکو ولا بھی سوہنی جی۔ 1 کلو کساں بائی نے؟ 350 نی۔ 350 نے دو بائی رو۔ باقی ہن شاپر نے بس اندر شاپر پھر لاساں اساں موٹر سائیکل تے۔ سٹرابریاں شٹرابریاں گھنی تے میں اس ویلے اگے آیا جی دکاناں پر۔ پیسے بہت زیادہ ہوئی گئے سن۔ میں آخیا کوئی گلا شلا گھنی جلنا۔ تاں گلا لبھا پر اس نا سراخ نکا۔ اس کی مالے جاسی روپیہ ہی۔ روپے سے زیادہ نہیں جان گیا۔ اے گل اے نا؟ ہاں۔ بڑا اٹھی آنے نا۔ بڑا ہوتا ہی؟ اوپر ہے۔ او اوپر۔ اس نا سراخ بڑا ہے، نکا؟ اس نا بڑا ہے نا۔ اسی ہن نہیں چیک کرنے آں جی، اس طرح سراخ کس طرح ہے؟ او سکیاں بانے والا ہے، اے پونڈ بانے والا ہے۔ تساں تکیو جی، جس بندے کول پونڈ زیادہ ہوئی جانا، تو او گلا اتھوں کھڑو ہے، اوپر لکھیا ہونا سردار ہے۔ تے جاں اس گلے پیسے بانا شروع کرسی نا، سمجھو سردار ہی بنی جاسی ہے۔ اس ویلے اتنے پیسے ہوئی جاسن، اے گل اے نا؟ کیا وجہ، بڑے عرصے بعد نظر آئے ہوئے؟ کونی، اج ہی دکان کھولی، گڈی آسی، سامان لہواساں۔ اس نا انتظار کری رہے ہیں۔ کیا نام ہے؟ عوام کی دسو نا اپنا نام۔ حسیب۔ حسیب، پورا نام؟ حسیب علی۔ حسیب علی۔ اے بچہ ہے جی اتھے، اے بڑا مشہور ہویا، اج کل لبھا ہی نہیں دینا ہے۔ اج کل ریت بڑی نکلی رہی اتھے جی، پکلین لگی نا، او ایہی لگی ماڑے خیال۔ اے گل ہے؟ اے ریت کڈھی رہی؟ ہاں۔ اے دھکے پر چلنی، پٹرولے پر چلنی ہے؟ پٹرولے پر چلنی۔ چیک کراؤ جی، پٹرولے پر چلنی، کساں چلنی ہے؟ اے لو جی، تساں تکو۔ اے دیکھو جی، اگلے ٹائر تھوڑے پنچر ہوئے ویسے۔ آئی تھی گائی، اس میں پہلے اے نویں پکلین آئی گئی جی، اگلی نا تیل ختم ہوئی گیا۔ اے چیک کرو۔ اے ماڑے لئی لوڈر بھی منگوانی پیسی ہے بھی۔ اے ہی نہیں تھا کم کرنی ہے۔ باقی اے تساں تکو جی عید نی ورائٹی تساں ہی نظر آئی رہی ہوسی، اے مہندی۔ اے مہندی کڑیاں لانیاں، لوڑے لانے؟ اے کڑیاں لانیاں۔ کڑیاں لانیاں، ساڑے کم ہی نہیں ہے۔ دوستو، اس ویلے اساں پہنچی آئے آں جی سچانی نے مقام پر۔ اتھا اساں آئے آں تو موسم اگر تساں تکو تے دھندلا ہوئی گیا، جھڑ چڑھی ہے، پتہ نہیں کیاں چڑھی ہے، موسم ہی نہیں کہ صاف ہونا۔ جس ویلے اساں انہاں کی ملنے آں تو موسم گڑبڑ ہی کری جانا۔ گڑبڑ نہیں کرنا، سچے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سچے تے روزے داراں گراں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہور سناؤ؟ دعا کری رہا کرو۔ کیسے ہو؟ ٹھیک ہے۔ صحت، اللہ نا شکر ہے۔ تساں جیکٹ کھولی تو ماڑا ہاسا نکلی گیا۔ جیکٹ اس میں کھولی ہوں، دسو نا جی، اپنا موسم خراب ہے، جیکٹ تو مٹی سے نہیں ہے جی۔ محاورہ کچھ اسراں، پٹیا پہاڑ نکتا چوہا۔ او بھی مویا وا۔ اوئے مویا، تساں جیکٹ کھولی تاں میں او محاورہ یاد آئی گیا۔ وچ کیا لکھتا؟ کیا اے، اے اس نے میں جنیری چاڑی کو تسی جی میں کھولی ہے؟ اتھا میں آخنا جیکٹ کھولی آ تے نکلتا پنجر، او وی ہڈیاں سے بغیر۔ بہوں سادے، او کپڑے ہی ہے جنہیں پنجر سے کو تسی نکلتا۔ اے میں نے کپڑے کٹھے کرو تو وچوں میں چوڑی بھی نہیں نکلن گی، کپڑے نہیں۔ کم سے کم 35-40 کلو وزن ہوسی جی، ٹینشن نہیں۔ 35 کلو۔ 40؟ اتنا اج کل بکرے نا ہوئی جانا ہے۔ تو ٹھیک ہے نا، اتنا بندہ فٹ رہنا نا، بہنا بھی سوکھا، اٹھنا بھی سوکھا۔ جتھا سڈوا سڈی جانا۔ نہ جی، جتھا بڑو بڑی جانا۔ گڈی جتھا چار بندے بہنے ہون، پنجواں نال بہہ جانا۔ اپنا سامان موٹا۔ اگلے کتنی محنت کری، پارٹی دتی، او لائی نہیں ٹلی سکیا، گھر مڑی گیا۔ ظاہر سی او پارٹی پسند نہیں سی آئی، تاں او چلی گیا سی۔ نہیں، اس کولو او ترپا ہی نہیں چلنا آ۔ دوستو، آخر کار اساں پہنچے آں جی زمان چوک ڈڈیال نے ایریا وچ۔ اتھے اگر اساں تکو اے صورت حال، رش جیہڑا ہے نا اس ویلے بدھنا پیا، کیونکہ ٹائم ہونا پیا ہن افطاری نا۔ باقی ساڑے چاچا ہور اے بیٹھے، اج کیا بنائی رہے؟ اے سموسے بن رہے ہیں۔ سموسے بنائی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ جی، ٹھیک ٹھاک۔ صحت کیسی ہے؟ صحت صحیح ہے۔ روزے کیسے گزری رہے؟ آ لینا ہے نا، رہنے والے ہو، مدد جی؟ کر دو۔ سوہنے گزری رہے، سوہنے۔ سوہنے گزری رہے۔ عوام کی کیا دے رہے ہو؟ عوام کی پکوڑے، سموسے، چپس، کباب، انڈے۔ انڈے جا بھی بکنے پئے؟ عوام کھنی ہے۔ یہ ہن کلے واسطے سموسے بنانے ہو، اجے واسطے؟ اجے واسطے دینے نے۔ اجے واسطے۔ ڈیمانڈ ٹھیک ہے سموسیاں نی؟ سارے اچھنے۔ سارے۔ نکے بڑے سارے کھننے سموسے۔ کتنے ایک سموسے لگی جانے دیہاڑی وچ؟ اے 150-200 لگی جانا ہے۔ 150-200 لگی جانا۔ تو پکوڑا؟ پکوڑا 8-10 کلو لگی جانا ہے۔ 8-10 کلو۔ سو کہتا کھڑے چاچے لوگ پکوڑے۔ ٹھیک بنے، 8-10 کلو نسوار بھی نہیں، ٹائم نہیں دینے پہ۔ کہ چاچا انڈے کتنے ایک لگی جانے؟ انڈے ایک ٹرے لگی جانی ہے۔ ایک ٹرے؟ ٹرے کتنے ہونے انڈے؟ 30۔ 30، تے باقی مچھی بھی تلنے ہو کونی؟ نہ، مچھی نہیں تلنے۔ کیا وجہ؟ انڈے لوکاں کی کھوالنے ہو، مچھی کیوں نہیں کھوالنے؟ چکن سموسے ہونے، کباب ہونے۔ اگے چاچا ہور دینے سے سبزی والے سموسے تو ہن چاچا ہور دینے جی چکن والے بھی سموسے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چاچا، یہ رونقاں لوائی بڑیاں تساں۔ جی ہاں۔ روزیاں وچ بھی؟ یار، روزے چ رونقاں زیادہ ہوئی جانیاں نا۔ ڈبل ہوئی جانیاں، لوک پکوڑے سموسے زیادہ کھانے ہیں۔ اساں اتھے ہی چاچے ہوراں بیٹھے، اساں تے اذان ہوئی پئی سی، ہن اساں آئی گئے آں جی جامعہ فاروقیہ انوار القرآن۔ اتھے ہن جاساں، تے اساں ہن اتھا پڑھنی ہے جی نماز عصر۔ گیٹا سوں اساں اندر داخل ہوئے آں، اساں تکنے اس سارے بچے ہن جائی رہے نماز واسطے۔ دیکھو جی، درسا نے سارے بچے ہن جائی رہے نماز واسطے۔ باقی اساں مسجد دیکھ لو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد، اور اس مسجد چ کم ہویا نا جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہویا۔ باقی اس مسجد دا جو خرچہ ہویا نا جی، او ماہلی کسے پچھے ویڈیو بیا سی، تقریباً ماہلے 5 کروڑ ہویا سی۔ اج اساں تکنے اس وے ادھر کم شم ہوئی رہیا، تے باقی یہ احاطہ اساں تکو ہے، کافی بڑا ہے۔ اس مسجد دی جیہڑی افطاری ہونی نا، ماشاءاللہ، او ایک ہونی ہے بہت ہی بڑی۔ باقی ہن جلنے آں جی، نماز شماز پڑھنے آں۔ تے نماز شماز پڑھی تے اس ویلے میں آئی گیا جی فروٹاں نی دکاناں، اتھا اساں فروٹ تکو ہے تے کیلا تکنے ہونا سو، اگے جا اچھنا ہونا سی نا، او پیلا اچھنا ہونا سی۔ اج کل تھوڑا ساوا اچھنا ہے۔ ظاہر ہے ڈیٹ جس نی تھوڑی جیہڑی ہے نا جی، تھوڑی زیادہ چینج ہونی ہے۔ رمضان نا مہینہ چلی آ، تے ذرا تھوڑا ایکسٹرا دیہاڑے رکھنے پینے۔ باقی اساں تکنے اساں خان صاحب بیٹھے کوئی کونے وچ، چکے وچ بیٹھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو، اللہ کا شکر ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ خان کا کیا نام ہے؟ ساجد خان۔ ساجد خان، فرام کیہ جگہ سوں؟ اے افغانستان۔ افغانستان سوں، بڑے دوروں آئے ہو، اتھا روز اچھنے ہو یا؟ ادھر مقامی رہنے۔ اچھا، مقامی ادھر رہنے ہوئے۔ جی۔ میں سمجھا روز افغانستان سے اچھنے ہو سبزی بیچنے واسے۔ میں ادھر مقامی رہنا ہے، تقریباً 20-25 سال ہوئی گئے۔ 20-25 سال ہوئی گئے۔ تے تساں نی عمر کیا؟ اصل عمر ہوسی 18 سال۔ 18 سال۔ 20-25 سال ہوئی گئے انہیں کی اتھے رہنے۔ اچھا، یہ کیا بنا ہے؟ یہ 25 سال ہو گئے نا اتھا۔ اس لیے آپ کی عمر جو ہے 18 سال ہے۔ وہ ایڈوانس سے گنتی ہے نا۔ ذرا وہ بائی سکنے ہیں کچھ بھی۔ باقی چاچا ہور کدھر آئے سن؟ چاچا ہور باقی کدھر آئے؟ میں سبزی لینا ہے۔ سبزی کیا کھنسو ہے؟ مٹر شٹر۔ مٹر شٹر۔ چاچا، اے دکھ مٹر پئے نے۔ پچھانے ہوئے نا مٹر ہی۔ اٹھ جانا، چاچا نوں دینا مٹر دینا۔ تو بیٹھ ہی گیا اتھے پکے دا۔ اے چاچا بن گئے جی اپنے تھانا مٹر سوہنے سوہنے۔ گھبرانا نہیں ہے۔ تمہارا عمر کتنا ہے؟ 18 سال۔ اور تمہیں ادھر ہو گیا رہتے ہوئے 25 سال۔ یہ کوئی لطیفہ سنایا، کیا کیا ہے؟ لطیفہ نہیں سنایا۔ لطیفہ نہیں سنایا۔ یہ لطیفہ نہیں سناتا ہے۔ یہ کہتا ہے میری عمر 18 سال ہے اور رہتا ادھر 25 سال سے ہے۔ یہ کیا کہتا ہے؟ لطیفہ ہے، کیا ہے یہ؟ یا مذاق کرتا ہے؟ مذاق کرتا ہے۔ مذاق کرتا ہے۔ اس کا منہ تو ویسے مذاق والا نہیں ہے، یہ بعد میں پیدا ہوا ہے۔ اصل بات یہ ہے، میں بھی پریشانی میں پڑ گیا تھا، یہ کیا کہہ رہا ہے۔ باقی کیا چاچا ہور بھائی، اصل میں سموسے بیچی ہونا 150، پکوڑے بیچی ہونا کوئی 10-15 کلو۔ تو روزانہ پھر چاچا بنائی کھننا ہوسی، جیب بھری دا ہے، مال بھی۔ یہ گل ہے نا؟ جی ہاں۔ سنبھالن جانے یا نہیں سنبھالن ہونے؟ سنبھالن جانے۔ سنبھالن جانے، جے نہ سنبھالن ہونے تو بھائی بندے اساں دو رکھے ہوئے نال، او سنبھالسن ہے۔ پیسہ سنبھال لیتا ہے تم؟ جی۔ ہاں، یہ چاچا کی ہیلپ کرنی ہے ادھر۔ پیسہ سنبھال نہیں سکتا ہے زیادہ یہ۔ ہیلپ کرنی ہے۔ کتنا پیسہ سنبھال سکتا ہے تم؟ جتنا بھی ہو۔ جتنا بھی ہو۔ یہ کسی خان کا بچہ مجھے لگتا ہے۔ کیا نام ہے؟ عبد المومن۔ پورا نام صحیح بتاؤ، آواز نہیں آیا۔ عبد المومن۔ عبد المبین۔ کہاں سے؟ ریپر سے۔ ریپر سے۔ کدھر آیا ہے؟ ادھر۔ ادھر گھومنے کے لیے؟ ہاں۔ پکوڑا کھانے کے لیے؟ جی۔ کھایا ہے پکوڑا؟ جی۔ روزہ نہیں ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ روزہ نہیں رکھتا ہوں۔ ابھی بھی عمر نہیں ہوا ہے۔ عمر کیا ہے؟ عمر 11۔ 11 سال۔ 12 سال کا ہوگا پھر رکھے گا روزہ؟ جی۔ کچھ روزہ رکھتا ہے یا بالکل نہیں رکھتا؟ رکھتا ہے۔ کچھ رکھتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ باقی کوئی چیز کی دیا کوئی؟ ویسے پھرنے سے آئے ہو۔ ویسے پھرنے سے آئے ہو شاید۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ فیروز کو حساب سے